Һайн шэнэлжэ байна гүт? Би хүтэлэгшэ гээшэб. Зай, харагты, минии үмдөөд байһан тэрлиг ямар байнаб? Гоё гү? Буряад хүндэ адли гүб? Мүнөөдэр бидэ үзэгшэ таанадта буряад монголшуудай яажа сагаалдагые харуулхабди. Би мүнөө Эвенк үндэһэтэнэй өөртөө заһаха хушуунай Шэнэхээн һомоной нэгэ буряад малшан айлда ерээд байнаб. Шэнэхээн. Хинган дабаан болон Хүлэн Буйрай тала дайдын уулзуурта оршоһон, эндэхиин онсо ондоо ёһо заншалтай буряад монголшуудай нютаг. Шэнэхээндэ амьдаржа байгаа буряадууд ой шугы болон тала нютагай шэмэһээ хүртэһэн, мүн алас холын Байгал нуурай уһаар аршаанлаһан зон юм даа. Буряад монголшууд 20-дугаар зуунай эхиндэ Байгал нуурай эрьеһээ Хүлэн Буйрай тала дайда руу нүүжэ ерээд һуурижаһан юм. Мижэджабай үбэлжөөн Шэнэхээн голой адагта байрланхай. Нүүдэлшэ угсаатан хадаа үбэлдөө голой мүльһэ сүмэлжэ уһа гаргадаг. Энэнь тэдээнэй үдэр бүри гүйсэдхэдэг ажал болоно. Голой хүбөө зубшан амьдаржа байһан малшад үе улиран эхэ байгаалиингаа хайраһаа хүртэһөөр лэ энэ хүрэһэн. Шэнэхээнэй байгаалиин үнгэ үзэмжэ аргагүй гоё. Уула уһан, тала нютаг сагаан саһаар хушагдажа, одоошье мүнгэн сагаан юртэмсэ гэхээр. Мүнгэн сагаан юртэмсын дунда мори унажа, тэмээн шарга хүллэжэ ябахада, тас гэмэ хүйтэндэ эхэ байгаали тон номгохоноор үзэгдэнэ. Мижэджаб нютагтаа соёлтой, эрдэм номтой хүн гэжэ тоологдодог. Тэрэ тусхай мэргэжэлэй һургуули түгэсхэһэнэй һүүлээр хотын түргэн, шууяатай амьдаралда дадажа шадаагүй ушарһаа хүдөө нютагаа бусажа, малаа хараха гэжэ шиидэһэн юм. Тэрээнэй хэлэһээр, ехэ һургуулида орохо гээшэ багынь хүсэл байһан. Гэхэ зуура мүнөөнэйньшье амьдарал тэрээнэй сэдьхэл ханаадаг. Мижэджабай һамган Намжадма гэртээ сагаалганайнгаа эдеэ бэлдэжэ байнхай. Энэ үедэ зөөхэй болон хилээмэн гээшэ дутаажа болошогүй эдеэн юм. Шэнэхээнэй буряадуудай эдеэн ундан, хубсаһа заһалданьшье ородой зарим тэды зан заншал оложо адаглахаар. Зөөхэй хэхэ аргань хадаа шэнэ һааһан үнеэнэй һү халааһанай удаа һүнэй машинада хэжэ, тоһыень илгаруулан абадаг. Зөөхэйгөө болбосоруулаад, шара тоһон болгодог. Шара тоһоор хэһэн хилээмэниинь тэдээнэй гол эдеэн болоно. Мижэджабай эсэгэ Мүнхэ гуай уламжалалта зан ёһоороо бүтүүгэй үдын хойно арса носоожо, малайнгаа хорёо һарабша утана. Мижэджабай хэлэһээр, энэнь гай тодхор арилгажа, табан хушуу малай үдэхэ олошорходо туһа болодог. Буряадуудай ада тодхор арилгаха энэ аргань ламын шажанһаа эхитэй. Мижэджаб гэжэ нэрэ түбэд үгэһөө гараһан. Ямар удхатайень өөрөөшье мэдэнэгүй. Бага байхадань гэгээн нэгэ санаартан энэ нэрэ тэрээндэ хайрлаһан гэдэг. Бүтүү үдэр Мижэджаб гуай үшөө нэгэ аргагүй шухала ушар гүйсэдхэхэ ёһотой. Энэнь юун бэ гэхэдэ, дасандаа ошожо мүргэл хэхэ. Эндэхи буряадууд иимэ нэгэ заншалтай. Бүтүү үдэр бүгэдөөрөө Шэнэхээн һүмэдөө ерэжэ, ламанарай ном гүрэмдэхые шагнажа, энэ жэлэй тодхор арилгажа, ерэхэ жэлдэ өөдэргэ һайн ябахын түлөө зальбардаг байна. Жэшээлэн хэлэхэдэ, нэгэ гэрээрээ амар түбшэн, бэе махабад элүүр энхэ байхые, табан хушуу малайнгаа үнэр үдэхын түлөө мүргэдэг юм. Шэнэхээн дасан ехэ бэшэшье һаа, хэдэн арбаад ламанар эндэ бисалгал хэжэ байба. Бурханда мүргэхэһөө гадна Мижэджаб ламаһаа шэнын нэгэндэ гараха зүгөө лаблан асууба. Монголшуудай ёһо заншалаар шэнын нэгэндэ гаража сагаалха зүг шэглэл эрхэ бэшэ үлзы хэшэгтэй ябаха ушарта нүлөөлнэ. Хүн бүхэнэй гараха зүг шэглэл ондоо байдаг. Энээниие ламанар бодожо тодорхойлдог юм. Ши 34-тэй гэнэ. 35-тай болохо. Мүнөө жэл түмэртэ һуудалтай, дараа жэл хэн огторгойдо һуудалтай. Баруун гурбан хашаа нэгэ нэгэ гаража байна дүрбэн. Дасанһаа хариһанай һүүлээр Мижэджабтан булта хамтаржа, бүтүүгэй үдэшэ эдихэ хоолоо бэлдэнэ. Тэдэ жэл бүри бүтүүгэй орой буряад бууза барижа эдидэг. Буряад бууза буряад монголшуудай онсолигтой эдеэнэй зүйл болоно. Буряад буузын тон ехэ онсолиг болбол, буузын гурил модоор хабтагайлна бэшэ, гараараа нэгэ нэгээр хабтагайлжа гаргана. Хабтагайлхадаа досоонь жаахан хуурай гурил хэжэ хабтагайлна. Тэрээнэйнгээ нимгэрхэдэ хуурай гурилаа адхана. Тиигээд эрьелдүүлжэ, гурил хэжэ хабтагайлһан таладань мяха хэжэ барина. Иимэ буузые эндэһээнь эхилээд шэмхэнэ. Иигэжэ бариһан буузые эдэнэр лама бууза гэжэ нэрлэнэ. Юундэ лама бууза гэдэг юм бэ гэбэл, буузаа бариһанай һүүлээр тэрээнээ иигэжэ зогсоогоод харабалтнай, орхимжоо нэмэрээд сомсойжо һууһан лама шэнгеэр үзэгдэхэ. Хоёр талынь дундаһаань шэмхэжэ бариһан буузые хонин бууза гэдэг. Харыт даа, хэбтэжэ байһан хөөрхэн хурьганда тон адли. Бүхы гэрээрээ зула бадаргажа, тахилаа үргэһэнэй һүүлээр бүтүүлхэ гэжэ бэлдэнэ. Монголшууд 30-най орой бүтүүлхэ гэжэ хэлэдэг. Бүтүү гэһэн үгын удхань бүрин бүтэн, бүтэһэн гэһэн удхатай. Гушанай орой болбол жэлэй тон һүүлшын һүни болоно. Тиимэһээ буряад-монголшууд гушанай үдэшэ хонин төөлэй, бууза, банша мэтын бүтүүгэй хоол эдидэг. Бүтүүгэй хоол эдихэ гээшэ удангүй шэнын нэгэнэй ерэхые тэмдэглэнэ. Аюулжаахан мамуу, али наһа хүрөөд, алтан таби тэрээд, алибаа бүхэнээ хийшье. Гайдаа, гайдаа, алтан таа гайдаа, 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 үлдээ таа гайдаа. Шэнын нэгэнэй үглөө Мижэд Жабтан эртэлэн бодобо. Тэрээнэй тон түрүүн хэхэ юумэн гэхэдэ, ламын зааһан шэглэлээр нэгэ хэды ябаха ёһотой. Энэнь ерэһэн жэлдэ хии моритой ушар бүхэн манай гэртэ хүрэжэ ерэһэй гэжэ хүсэһэн удхатай. Олоной мэдэһээр, буряад-монголшууд бөөгэй шажанда шүтэжэ ерэһэн юм. Тэдэнэй хэлсэдэгээр, тэнгэри газар хоорондохи бодос бүхэн һүнэһэтэй. Жэшээлбэл, тэнгэри, газар, уһан, модон бүхэн хубилгаан сахюусан набдаг сабдагтай. Тэдэнэй амидарал дундахи юумэн бүхэниие мүнхэ тэнгэри, эхэ дэлхэй үршөөһэн гэжэ тоолодог. Тиимэһээ буряадууд шэнын нэгэндэ тон түрүүн тэнгэри газартаа мүргэжэ, тахилаа үргэдэг. Тон амтатай эдеэнэйнгээ дээжэ үргэжэ, бэе махабадайнгаа элүүр мэндэ байхын, табан хушуу малайнгаа һайнаар үдэхын түлөө зальбардаг. Мижэд Жабай эжы Һама тон амтатай сагаалганайнгаа эдеэ гаргажа, айлшадаа хүндэлхэ гэжэ бэлдэнэ. Үрмэн болбол буряад-монголшуудай шухала эдеэн мүртөө, хилээмэн шэнги дутаажа болохогүй сагаалганай амтан эдеэн юм. Монголшууд Сагаан һарынгаа үедэ эгээл гоё эдеэгээ зооглохо, эгээл гоё хубсаһаа үмдэхые хүсэдэг. Энэнь ерэхэ жэлдэ эдихэ үмдэхэдөөшье элбэг дэлбэг байха гэһэн удхатай. Гэр бүлэ болоһон буряад хүндэ заабол арба хэдэн захата тэрлиг байха зэргэтэй. Харин Мижэд Жаб 20 гаран тэрлигтэй. Бултыень эжынь өөрынгөө гараар оёһон юм. Шэнын нэгэнэй үглөө эгээл түрүүн гэрэйнгээ ахамад зониие золгохо ёһотой. Буряад эрэшүүл золгоходоо малгайгаа абана. Хэрбээ эрэгтэй эмэгтэй хоорондоо гү, али ганса эхэнэрнүүд золгобол, заабол малгайгаа үмдэхэ. Мижэд Жабай эсэгэ Мүнхэгой ойро тойрон тон наһатай, эгээл хүндэтэй хүн болоно. Жэл бүриин Сагаан һарада ойро оршоной залуушуул Мижэд Жабай гэртэ хүрэжэ ерээд, буурал үбгэжөөлые золгодог. Монгол хутага болбол малшадай амидаралай шухала хэрэгсэл болоно. Эрэшүүл монгол хутага зүүхэ үедөө энэрэгтэй аргагүй эрэлхэг баатар гэжэ харагдана. Харыт даа, би хутага зүүхэдээ тон һүрөөтэй, гоёор харагдажа байна бэшэ гү? Мэндэшэлхэ гү, али ондоо хүнтэй ушархадаа заабол энэ хутагаа нюрганһаа гаргажа унжуулха хэрэгтэй. Энэнь гэрэй эзэниие хүндэлжэ байһые харуулна. Хэрбээ мартажархибалтнай, монголшууд таниие ёһо алдаһан хүн гэжэ бодохо бшуу. Буряадууд наһатай зон болон эрэгтэй хүниие золгоходоо хадаг баридаг. Эхэнэрнүүдтэ толгойн алшуур бэлэг болгон үгэдэг. Буряад эмэгтэйшүүл бэеэ гоёохо аргагүй дуратай. Монголшууд Сагаан һарада архи һогтотороо уухые сээрлэдэг. Ерэһэн айлшандаа гэрэй эзэнэй бариһан архи дээжэлээд, дахин эзэндэнь бусаадаг. Аргагүй. Барижа. За. За, болчихсон. Хүдөө нютагта айлда ошожо сагаалха гү, али айлшалха үедэ архяар хүндэлхэ ушар заабол дайралдадаг юм. Тиигэжэ хэрбээ та архи уужа шадахагүй һаа, намда адли иигээд сэржэм үргэжэрхихэдэ болоно. Харин заабол таниие һогтоотороо уулгаха гэһэн заншал бэшэ юм даа. Мүнөө буряад-монголшууд Хитад, Орос, Монголдо байдаг. Шэнэхээнэй буряадууд гол түлэб дээдэ изагууртанай хойшонхи үень болоно. Ганса эдэнэр лэ үбгэ дээдэшүүлһээ уламжалжа ерэһэн ёһо заншалаа бүрин бүтэн хадагалжа байна. Хадагалсаар бии. Халаад байхадам архи шэлэ бүгитэй. Энэ болохогүй гү? Гоёор. Пошло! Эндэ саһаниинь хатуу болоһон байна. Тэдэнэр һайн газар олоо юм байна даа. Зай, наадажа байгты. Энэ наада алшуур хаяха гэжэ нэрлэнэ. Энэ талада хэды хүн зэргэлээд зогсоно, тэндэ баһа хэдэн хүн зогсоно. Тиигээд алибаа таладань зогсоһон зон нэгэеэ томилжо, алшуураараа нүгөө талын хүниие шабхадуулна. Тэрэ сохюулһан хүниинь сохиһон хүнөө намнана. Хэрбээ намнаад барибал, тэрэ хүнөө өөрынгөө можодо оруулна. Хүдөөгэй зон талын уужамда нилээд таһаран, бутаран һуужа байдаг. Юрын үедэ иигэжэ сугларжа найрлаха арга сүлөөгүй хадаа Сагаан һара мэтын баярай үедэ сугларжа нааддаг байна. Бэһэлиг нюуха наадан гэхэдэ, буряад-монголшуудай урданай наадан юм. Тон түрүүн хүнүүдые хоёр можо болгожо хубаана. Бэһэлиг нюуха наадан алшуур хаяха нааданда адли шуу. Бэһэлигээ хүнэй гарта нюужа дамжуулаад, ондоо хүнөөр хаана нюуһанаа таалгана. Наадахадаа дуу дуулдаг юм. Харая, харая саашаа. Хасан эльгэнээд лэ, зудайгаад байна. За. Алтан хаан бэлигтэй, хайтайхан дуугаа дуулитай, мүнгэнхэн бэлигтэй, мэндэхэн дуугаа дуулитай. Алтанхан бэлигээ алдаа гээшэ гүт даа. Аятайхан дуугаа дуулая даа. Ямар дуу дуулахамнай гээшэб? Харин даа. За, дуулая даа бултаараа. Дуулая, дуулая. Сагаан сарын баяр.Сарын баяртан Сагаан жэл бултаараа нараяа. Сагаан дооголоор сохомхон сайгаанаар бэлэглэе. Аргахан мориндо мордоё. Айлшадайнгаа бусахаа урид гэрэй эзэн гарай бэлэгүүдые барина. Монголшууд айлшадаа гар хооһон бусаахые сээрлэдэг. Буряад-монголшуудай заншалаар бэлэг абаха үедөө наһатай хүн, хүүгэд багашуулшье бодохо хэрэггүй байдаг. Мижэжэ байхалаар энэнь айлшадаа хүндэлжэ байһанай тэмдэг болоно. Айлшадынь ябахадаа гэрэй эзэниие манайда айлшалаарайгты гэжэ урина. За, бултаараа манайхин сайгаар сагаалжа ябаарайгты. Тиихэ, тиимэ даа, сагаалжа ябана даа. Тараа манай хэртэй. За, ябаарайгты манайхин. За, сагаалжа ябаарайгты. За, сагаалжа. За, манайхин сагаалжа ябаарайгты. Сагаалжа ябаарайгты. За, һайн ябаарайгты. За, замдаа һайн ябаарайгты. Бултаараа сагаалжа ябаарайгты. За, һайн ябаарайгты.